მუშ დუდიშ მოუროფე ნაციას არძოს უღუ ტელევიზია, რადიო, გაზეთი, გურაფა. ხვალე ჩქი მარგალეფს ვამიღუნა. ხვალე მარგალ შეულებ თქუას, მუჭო შილებე მარგალურო გურაფა. მის უძირ მარგალურ ტელევიზია. ვეშილებე. ასე წარმედგინათ თქვა, ინგლისე კოჩიქ თქუას, მუნერო შილებე ინგლისურო გურაფა. არა რუსეფ თქუან, მუნერო შილებე რუსულო გურაფა. იდეოლოგია. მიდგარენ ნონოვდვე ჩქი, სოდგარენშე მორთე, მიდგარენ თას, მიდგარენ დეჯერ, მიდგარენ გილურს დო თეს იჩიე. მი რე თე ნამარგალეფ. მარგალეფ მუჭო ნაცია რე ღურელ. მარგალურ ნინა ამდღა ღურელ რე, მუშენდა მარგალურო მუთუნ საქვარო ვეკეთებაფუაფუ. მარგალურო ვარე ტელევიზია, რადიო, გაზეთი, გურაფა, აუდიო, ვიდეო პროდუქცია, მუთუნ ვეკეთებაფუაფუ მარგალურო. თენა თის ჯოხო ნამდა მარგალ კათა რე ღურელ ნაცია. ღურელ კათა რე. ჩიჩიე ნაციას ვეშულებ ათენა აკეთასი, ჩიჩიე ნაციას ვაუღ თეშ კულტურა. კულტურა ვაუღუ კათას, კათას ვაუღ კულტურა. ანა მუჭო გოკო გინოჩას კოჩი, მუჭო გოკო გეჩუან, მუჭო გოკო კურცხას კოჩი, ღურელ მუჭო გოკო იოდგინე, ღურელ რე. მარგალ ინტელიგენცია ირო რდეს გიმაჩამალეფ, თი თავადეფ რდესი, უკულიან ეთი საბჭოთა კომუნისტეფიშ ინტელიგენცია, ამდღა ხოლო თენეფ მინოხენა თე მარგალურს. მიდგარენ გორუნს ქართის მუდგარენ შარას, მუშ თიას, მიდგარენ რუსეთის. ჟირხოლო ართნერო გიმაჩამალეფ რენა. ჩქი ფაქტობრივ მდგომარეობა მიღუნა, ამდღა მარგალურო მუთუნ ვეკეთებაფუაფუ. ათენა რე ფაქტი. მარგალ ღურელ ნაცია რე ამდღა. დო მი რე თე კათა, მი მინოხე თე მაზაკვალეფ, მი მაზაკვალეფ მინოხე მარგალურს? მარგალურს მინოხე ალექსანდრე ჭაჭია, მოძრაობა სამეგრელო, გაზეთი ილორი. ათენა რე ფსბ-შ ფილიალ, ათენა რე კრემლიშ კგბ-შ აგენტურა. მოძრაობა სამეგრელო, გაზეთი ილორი, ფაზისის აკადემია, ათენა რე მოსკოვიშ ბოზ ბანდა ჩქინ სამარგალოს, ნამუთ ათე კათა ოშქვიდუანა მარგალურსი, ოშქვიდუანა ჩქინ ნინას, ჩქინ ისტორიას, ჩქინ კულტურას. ათენა რე ფაქტობრივ მდგომარეობა. თქვა ფიქრენთ, მიდგა ბრელს იჩიებუ, ათე მენცარეფ, ათე ბალამუჩიკეფ, ათე ფანტაზიორეფ, ჯგირი პიჯის გილეჩიებუნა დო ჯგირი პიჯის ორთინუანა, მე ტვალნე წოხოლე, 5000 წანაშ უკახალე ამბეს მიშესოფუნა თე ორადილეფ. სახელ-გვარ არძოშ გიჩქუნა, მი რე თე კათა. თქვა თენეფ ავტორიტეტო გორჩქუნა დო თენეფ რენა კრემლიშ ვირთხეფ. ათე კათა ანადგურ, ათე კათა რე მარგალურიშ მავილარეფ. ათე თქვა მიდგას იჩინენთი, მიდგა ავტორიტეტო გორჩქუნა, ათენეფ რენა კრემლიშ ბოზ ბანდა. ალექსანდრე ჭაჭია დუდენს თეს. თენა რე ფსბ-შ ფილიალ. ბრელშა მაფუ თენეფშა ნარაგად დო ნაკითხირ. ვურაგადუქ, ჭაჭია რე ფსბ-შნიკ, კგბ-შნიკ რე ჭაჭია. მუ რენია უკულ, ჩქია რუსეფ ოკო იბრგებუათია. თქვა რუსეფ დღაშე ვიჩა გიხვარა დო ხოლო მაჟია ვიჩა ოჭუმარეშახ. მი ოკო ირგებუათ თქვა დუთხუმ ლეგადა, მის ირგებუანთ თქვა? თქვა რუსეფ გოკონა ირგებუათ? ვარო, თქვა ოშქვიდუანთ მარგალურს, თქვა რეთ მარგალურიშ მავილარეფ. თქვა მარგალეფ ვარეთ, თქვა რეთ ნამარგალეფ. მარგალეფ ამდღა აფხაზეთშე რე გინორაი, მარგალეფ აფხაზეთშე რე გინორაი დო მარგალეფ ვაგოკურცხანი, მარგალეფ ვაგოკურცხანი ათი გურშენ, ამდღანერო რაგადეს დო ამდღანერიშ მანგიერო მიშესოფუნა მუდგარენ 5000 წანაშ უკახალენ ამბეს. ამდღანერ გაჭირება დო ამდღანერ პრობლემეფიშ მანგიერო მარგალეფ მიშესოფუნა 5000 წანაშ უკახალენ ამბეს. ოკონა მარგალეფ ირგებუან ქორთუშ ორაგვინალო. ქორთუშ ორაგვინალო. სომეხეფ რე ქართის, ათენეფს ოკონა ევროპა, ათენეფს ოკონა გლახა მუდგარენ დო ჩქი მოკონა რუს. ათენა თქვა გოკონა რუს, ვარო. რუსეფ რე მარგალეფ გინორაეს დო მარგალურ მედინ რუსეფწკუმა ართო. ვენდით ჩქი, ანდას ბრუოს ოთხ წანას ენდ მარგალეფ რუსეფს, მარა მუ მღოლეს, გუმანადგურეს. აფხაზეთის რუსეფს მუ აფ ნაქიმინა დო სო რე გინორაი კათა, მუჭო რენა თეს ვაკითხულენთ დო თქვა. ათენა გოკონა გაჭყოლიდუათ თქვა დო უკახალე ოჯინუათ კათა, უკახალე, წოხოლე ვარ, უკახალე. რუსეფწკუმა ჯგირო ვორდათია დო გილურს აქ მიდგარენ ჩათლახი, ოდო ევრაზიულ კავშირ მოკონანია, ევრაზიულ კავშირ ვარსებენს დიო დო ენა მოკონანია, ბო ჩქი რუსეფწკუმა ჯგირო ვორდათია დო სი დო მუჭო გოკო სი, მიწკუმა გოკო სი ჯგირო რდე. ნამთი გიწუ ბოშო, სქანწკუმა ჯგირო მოკონია რინავა. მედალ მერჩეს, მედალ მერჩეს თქვა. ათე გიმაჩამალეფ რეთინ თი გურშენ ჭაჭიაშა მედალ რე მეჩამილ. თქვან საქვარი, თქვან ნასაქვარ თენა, ართ კოსი ვაქიმინეთ მუთუ. მარგალეფ ოკონა ირგებუან ქორთუშ ორაგვინალო. ვარ ეთეშ ვეშურს თენა ვუაფრენდე. მამა ნძადამია სააკაშვილიშ მუდა ვეჭოფ ჯილდო, მედალ. ოდო მუთუ ვა უთქუალ პუტინიშ მედალიშენ. ჭაჭიას მეჩეს მედალი, მადლობას ურაგადნა, არძო მადლობას ურაგად, მუ ჯგირ რენია ბო დო თქვა მუჭო რეთ, ფიქრენთ დო მუჭო რეთ თქვა თაქ ნოჩალიჩუეთი. მაინე კათა მიჩქუდუ და მი რე ბოში თენეფ. კათას ართის ურაგადუ დო ავრე მუდას ნონთხორუეთ. ჩქია რუსეფ ოკო იბრგებუათია ბო დო რუსეფშე მედალს ეთმეჭოფუნ, პუტინშე მედალს ეთმეჭოფუნ დო აქია მუდა ვაგოკონა. გაზეთ რომ მოვშე. ათე აი გაზეთ რე, ანა რე პირდაპირ კრემლიშ გაზეთ, ანა ჩეკისტეფიშ გაზეთ. აი გაზეთ ილორ რე ჩეკისტეფიშ გაზეთ, კგბ-შნიკეფიშ გაზეთ, ნამუ წამალანს კათას ცნობიერებას, აზრის აკმურღვანს კოც. აი მა სეპარატისტ ვორექ დო თენეფ პატრიოტეფ რენანო, მა ვეგიებო. პუტინიშე თონჯირა ამდღა პატრიოტობა რენო თქვანწკუმა? მუზმა რენა ათენეფ, მუზმა ათე ორადილეფ, ათე სექტანტეფ, ათენა რე სექტა. კგბ-შ სექტა რე, მოძრაობა სამეგრელო რე კგბ-შ სექტა, სოდეთ იშაყარუ მარგალ შიზოფრენიკეფ. გიმაჩამალ კათა, თქვა რეთ გიმაჩამალეფ, თქვა რეთ პუტინისტეფ, ადო მედალ მიკორჭაბუნა მუნს, გიოხვინს. პუტინიშ მედალ მიკორჭაბუნა გიოხვინს. გიჩქუდან თენა თქვა.